Hai, jangdai jangdai khuilaga, ithum ringvā khuiki chi, ithum kala leipi chieina, chi rilāk eina, chipa chi, nathumli share mikhangaina. Eina, aruiva, tara hi mazangranglaga, rilāk eina, ina Bible verse akha pāshokra. Tara ina chingren pamda laga ina Bible verse akha pāshokra, chieina chi mazangli mathang program hi mathang tantaura. First Samuel 12 wui verse 5 li. Ana athumli hānga, iwuili khikha khayon maleilākmana. Iwuili khayon khikha maleilākmana da nathumna kahāng hi Prohona theira. Kala aja awui thao nyaomikahai hina theira. Kala athumna ma ana shākhina da hānga. Hi zangki kaji, kala rāzangda khalei saikorana hi, ithum Bible khuipam hi, ning kungwai nang khuda, ithum meitara zangvai, program hi mathang sao se. Chieina, tarali mazangranglaga, ina, iramnaobingli, arui zangki kajibing, kathum chili, Tangkhulwui riyanli, yangza yanrenli kapikahai, tara kazangwui maram hi, hithāda kapihaida lei kaji hi, rāzangda khalei, apong alila kala, aja zangki kajibing nathumli hi pāchithei kahunga, chi nathumna, chiwui athishurda ithum tara zangki kajiwui rules and regulation chi, ithum rules chi hithāda chānna papamra kaji hi, ashama,